سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бир очарда сёйлейген заманда, бириси сёйлейгенде, бириси тынгламаса да, тынгласа да, очар очарда къоядыр дагъы. Нечик де оьтюп къала. Шулай Аллагьу Тааланы Къуран аятын айтагъанда, пайхаммарны гьадислерин айтагъан заманда амалдан геле туруп оьзюню сакълап бола буса, шулай тынглап турма гёрсете. 100 керен эшитген буса да. Неге? Сыйлы сёзден сагъа зувап болады. Бугюн бу сагьат сизин булан сёйлежекбиз. Гьамамлагъа, банилагъа нечик гирме тарыкъ, нечик чыкъма тарыкъ, нечик айланма тарыкъ. Шону гьакъында сёйлежекбиз. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Аллагьу Таала тавба этегенлени нече де сюе дей. И тазалыкъ этегенлени нече де сюе дей. Али разияллагьу ангьудан айтылынгъан: намаз деп айтагъан зат тазалыкъны ачгъычы деп айта. Ан Ибн Малик разияллагьу ангьудан айтгъан, къала саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: тазалыкъ иманны бир борчу деп айтгъан. Усман бин Аффан разияллагьу ангьудан айтгъан: من توضأ, ким адам намазда жувунуп, арив гьалда, шу намазын жувунмакълыгъын етгиликли кюйде жувунса, хаталары чыгъар деп айта чархындан. Гьатта тырнакъ араларындагъы хаталар ерли чыгъар деп айта. Шунча адам шулай намаз жувунмакъ гюнагьларындан гечдиреген зат, къардашларым. Ким адам намазны вакътисинде, намазда жувунуп, намазны рукусун, шартын, суждасын етгиликли ерли-ерине этип, намазны вакътисин этип битсе, намаз алгъыш эте деп айта. حفظك الله كما حفظتني. Мени арив сакълагъанда йимик, сени Аллагь арив сакъласын деп айта. Баягъы бу бизин къайда ярты-юрту намазда геч болуп бара турам, къакъ-тукъ жувунуп, рукуларына, суждаларына, суждагъа барынча атылып эретуруп бир гьалларда, ярты-юрту болса, намаз къаргъыш эте деп айта. ضيعك الله كما ضيعتني. Мени зая этгенде йимик, Аллагь сени зая этсин деп. Суннат бола киринген заманда, шу киринеген зат да дин ишлерден бириси, киринеген адат. Чархына етишдирме. Суннат бола булай халкъны кёп ерине гиреген ерлерде киринмек суннат бола, айтайыкъ, жумагъа гелегенде. Бир общество деп айтабыз чы. Жумагъа гелегенде бир киринме суннат бола. Байрам намаз, къурман намаз, байрам намазгъа кирине гелегенде киринмек суннат бола. Халкъны кёп ерине гирегенде. Игьрам байлайгъанда, айтайыкъ, киринмек суннат бола. Маккагъа гирегенде, айтайыкъ, киринмек суннат бола. Арафада токътайгъанда, айтайыкъ, киринмек суннат бола. Тавап этегенде, айтайыкъ, киринмек суннат бола. Мадинагъа гирип барагъанда, айтайыкъ, киринмек суннат бола. Рамазан айда гьар гюн, гьар гече киринсенг де ярай. Шулай суннат дагъы. Шу гьали энни гелегени шу адабул гъусл ва истигьмаму, гьамамгъа гирегенни эдеби исламны, бусурманлыгъа оьзю шо ишден сакълансын деп айта. Ният болсун деп айта гиреген заманда. Эшигинден гиргинче бисмилла айтмагъа ярар деп айта. Опурагъын чечегенине. Булай оьзю борчлу кирине буса да, гьайыз кирине буса да, Къуранны охумайгъан зат булан, Къуранны охуйгъан затгъа эсин гелтирмей, булай астаракъ бисмилла салма ярай, опурагъын, затын чечегенине. Булай дуа гьисапда. Анас разияллагьу ангьудан айтылгъан, киринеген заманда адамлардан яшырып киринме деп айта адамны уланлары. Опуракъларын чечегенде бисмилла этип, бисмиллагьиллази ла илагьа илла гьува деп шолай айтмакъ. Авратын яшырмакъ, ан ягьрума аляль муслим, бусурманлар шолай обществода кирине буса, авратын яшырмакъ, яшырмакъ деген гьали, мисал учун, элдагъы башгъа бара. Хасавюртдан гелегенде банилер бар дей. Не зат айтайым мен? Шу тобукъдан тюпге ерли сама шулай шарбал гиймесенг, ондан пайда ёкъ обществогъа гирип. Кёп банилер, адам кёп ерге гирегенде. Сен шарбал гийгенден де пайда ёкъ, олар трусилер гие буса, гьар ери билинеген. Ондан да пайда ёкъ. Яда оланы барына да гийдир. Яда болмай бусанг, сен айры уьй бер магъа дейин. Шонда баргъан ерде сагъа берер. Магъа отдельно янгыз. Къарама тарыкълы гьажатлы ери болуп къала, авруйгъан ерлери бола. Янгыз нечик бола бусанг да, янгыз. Шу да исламны эдеплеринден, бусурманлыкъны шу эдеп, ма ла адаба лагьу ва ла дина лагьу, эдеби ёкъ кишини дини ёкъ деп айта. Эдеп юрюмек, Аллагьдан къоркъмакъ. Адабу нисфул илму, оьзюнде эдеп бар гиши, о гиши, алай гиши, савлай бусурман китапланы яртысыны илму оьзюню ичинде бар гиши. Шунчакъы сыйлы зат эдеп. Уялмакъ. Оруслар да бара чы денгизге, биз де барайыкъ деп айта. Сен намаз къыласан, ораза тутасан, иман агьлусан, Къуран охуйсан, умматы Мугьаммадан, исламия, Къуран, китап, пайхаммарны мутеъ болма. Эй, орусну бесин адам тюгюлсен чи сен. Бары да атып бу янгъа барып, оланы арасына гиремен деймисен сен де? Бу кепде бу денгиз ягъаланы чы мен айтмагъан гюнюм гюнагь болмай къала буса, 100 проценттен 11 процент де ёкъдур онда орус, бары да бусурман. Авзу мунан. Бизин юртлардан, гьар юртлардан бармаймы онда? Мен де адам ёкъ ерге бара. Адам ёкъ ери боламы, ону билмеймен. Шу оьзюню бары да ачылып тура. Тап Аллагьу Таала налат береген ер. Илбис айтгъан эди, адам магъа межитлер берген, магъа берген межитинг къайда дегенде, эренлер, къатынлар жыйылар, жыйылып киринеген банилер, денгизлер бары да сени межитинге барып олтургъанлар деп айтгъан Аллагьу Таала. Шу обществогъа гирип къалма да дей, лап уьстюнг къангъа батып, бир похкъан, бир лап узру болуп къалмагъан сонг, тазаланма, обществогъа гирме дей. Янгыз кирин дей. Аль-гьаяу миналлагь, Аллагьдан уял, икрамул малаикати гьафазатал катибин, инбаш малайиклерден уял дей. Эс тап шу затлардан. Эргишилер, къатынлар, къатынлагъа киринегенде, бир-бирине урлап-урлап да къарамасын деп айта. Урлап-урлап къарамай боламы, гёзлери чыгъып гетмеген сонг, пампетир онда бассейнлер деп гире онда. Бу чу гьавайын гюнагьлар бизге. Гьамамгъа гирме гёрсете, илла би изар, енгил, енгил уллу бир назик шарбал гийген бусанг да, гиймесенг кюй ёкъ. Бу да эдеплерден деп айта. Айшат разияллагьу ангьа айта, эргишилер гирме ярай гьамамгъа бир енгил шарбал, бир шорта деген зат бола, тобукъдан тюпге ерли гелген, шолай зат да ма. Янгыз буса да, башгъа тюгюл. Жабир разияллагьу ангьудан айтылгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Ман кана юъмину биллагьи валь явмиль ахири». Ким Аллагьгъа инана буса, къыямат гюнге инана буса, шо изар булан тюгюл эсе, шарбал булан тюгюл эсе, гирмесин деп айта. Ким шо гьамамгъа. Шу ишлер бары да, киринегенде де уьстюн япмакъ, шу чыгъып уьйде шарбал гиемисен гине, уьстюнге одеял ябып, артда гиймек. Шулар бары да Аллагьу Тааладан къоркъмакълыкъны эдеплери. Шулай затларда да къоркъмаймысан, бир затдан да къоркъ. Абурунг булан шу эдеп. Бу денгиз ягъаны чы айтмай къоймайман мен. Гьали шу язда исси деп айтып, гьали уьйде яшлар бар, къызлар бар, гелинлер бар. Шорта гиемен деп уллу гишилер, аталары да, гьар ери билине туруп, яшланы алдында шолай айланмакъ. Сизге тилев яраймыса, яраймыса, шу яз оьтюп къалсын, шорта деген затны эр гишилер сав дёрт йылда бу гиймегиз, яраймыса. Шу бугюн исси болсун, нечик болсун. Гьакъмы шарбал гий, яллап арагъанда ёкъ мунда. Ёлда, ёлда илада эдепсиз бола, не башгъа, ёлда ёкъму къарагъанлар? Урлап-урлап къараса да къарай. Гьа, бир де айтгъаны, бир де эзик. Бирев намаз жувуна, ягъады межитде. Оьзюм гёзюм айта туруп да этди ону о. Къолларын жува да булай. Къолларына негет этип, янгыдан бетин ичип къоя. Бир де айта тураман, шу къолларын жувуп, къолларын толтуруп сувдан, шап этдирип уруп, мен негет этдим, сувунг булан бирче эт негетни. Муну жува да, бир вакътин дагъы да алып бетин ичип къоя. Бетине толтуруп сувну алып ичип бирче. Мен негет этдим, магъа борч болгъан дёрт рекаат тюш намазымны деп. Онг янындан гетип бара, сен буланы къумукъча айтсагъыз да ярай. Гьали, Аллагьумма гьаррим шаррим дей. Аллагьумма гьаррим, мени тюгюмню гьарам эт де. Гьаррим шаррим дей, не айтамыса да, маънасы да ёкъ, бир заты да ёкъ. Къумукъча айтып къой муну да. Жагьаннемни тюгю, башымны тюгюн гьарам эт. Къумукъча айтып къой. Гьаррим шаррим дей, гьаррим шаъри деп айтма тарыкъ ону. Къумукъча айтып къой. Саббит къадамайя деп, буланы да арапча айтаман деп айта. Буланы да къумукъча айтып къой. Аягъым тайгъалатмайын сырат кёпюрде. Булай айтып къой. Главный, шу негетинг болса сени, къалгъанларын къумукъча айтсанг ярай. Бир де айтгъаным шу, шу излер, шу самай ер, шу самай бетден санала. Бетни ери шу самай. Муна шулай этдирип геле шу, муна шундан, муна шу къулакъны шу затларына, муна шу бет. Шу бетни ерине. Гьали бирин-бирин бар, къуп сакъал къоялар бар. Шу кепде къойгъан, не мунда гелмей, ону ишимей олар. Шу кепде малланы кими оьсген. Ону гелтирем бетинден шу къоя. Намазынгны камили болмаймыса, къалгъан зат недир? Ону мен къатынлар, къызардашлар, гелинлер. Шулар да шуланы юваймыса, оьзлер саялы яхшыдыр. Самай о да, не башгъа оланыки де. Ювмаймыса, узун тюгюл, барын да жувсун оланы, гьайын этип бек. Намаз болмаса, къалгъан затдан не пайда? Нечик буса да, гече ятамыса, яп-ялангъач ятма тарыкъ тюгюл. Игьраммы уллу, адиялмы, игьрам гьисапда чырмалып ят дагъы эринемиса. Уьйде малайиклер бар, инбаш малайиклер бар. Шуну да уьстюнге яда бир енгил опуракълар гийип ят. Агьлюмюсе де, сен мусайындан башгъа тюгюл. Ачылгъан кюйде ятма тарыкъ тюгюл о якъда. Гьали бир зат бар. Бир де биз билмейген гюнагьлар да бар экен. Къурдашлагъа бара. Бу эр-къатын бара къурдашлагъа. Ону баргъанда, гирип баргъанда, ону къатынына бу къол сала, муну къатынына о къол сала. Эр гиши анасы гелген заманда, къызардашы гелген заманда, къызлары гелген заманда, эгечиси гелген заманда, ана ян, ата янны эгечилер. Оьгей ана гелген заманда, артындан, арты булан гелген, артындан къызы булан гелген къатын бола, къатынны ала къызы булан. Онда хош гелдинми, огъар да ярай. Дагъы шу къошулуп болмай, яллыгъы битди, дагъы гишиге къол салмасын. Къатын гиши оьзюню эр къардаш гелген заманда, уланы гелген заманда, уланны уланлары, къызны уланлары, ана янны агъа, ата янны агъа. Шулар да битди. Палан хоншубуз деп къол сала, огъар къол сала, бугъар къол сала, биревню анасы, биревню къызардашы, биревню гелини. Бу да гьавайын гюнагь бизге. Ислам динни программада бир де ёкъ зат, адамлар чыгъаргъан зат шу къол салагъан зат. Сен гирип бардынгмы? Яр, хош гелдинг, Али-Вали, шо уьйню еси, ата-ана. Али-Вали, хош гелдинг. Не арив гелдинг, гьар шу бизге дегенде, ар тартып шанжалны салса сагъа, шолар шатмыса, битди. Къолунг узатма олагъа багъып. Сени сюегенни билдинг чи. Олтур, уьюгюзге яхшылыкъ деп, берекет берсин дейин. Тартып шанжалын, олтур. Къолунг узатып барма олагъа багъып. Сени адамларынг тюгюл олар. Бу да гьавайын гюнагь. Магьачкъала чыгъара бу зат акъ болуп битген, тавра ёллар чы, ким буса да къолун ала. Эрен къатын. Не зат буса да, бу китапда гьарам этген. Гьарам этген, мен китап гётере деп тураймы ону? Айтгъан зат этме тарыкъ биз чи. Гишини къатынына инанмай къол салмакъ, донгузну къанына къолун чомуп ойнамакъ. Шундан да сакъ болмагъа тарыкъ. Жабрайыл малайикге айтгъан Расулуллагь, зат деген, сыфли нар деп айтгъан. Магъа жагьаннамны сыпатла деп айтгъан. Жабрайыл айтгъан: Сакъар, Маъва, Гьавия, Гьутама, Саир, Сакъар, етти бар шулар. Алтысын айтгъан. Бирине мушриклер гире, бирине намаз этмейгенлер гире, бирине капирлер гире. Айтгъан, алтысын айтгъан. Еттинчисин неге айтмадынг деп айтгъан. Расулуллагь, Жабрайыл малайик айтгъан, сен айтмамысан, мен къойгъаным деп. Шу еттинчиси деп айтгъан, этип уллу гюнагьлар да, товба этдирген заманда уллу юреклер булан сени умматынг гире шу еттинчи жагьаннамгъа, шу саялы айтмагъаным деп. Товба, балам, ону этем, муну этем, этгенине де къарамай, дагъы да эте, дагъы да эте, не ички тойлар бармы, не пасат тойлар бармы, не зат бармы, шунча яхшы адам бар сама. Не денгизлердир булар, къайры авратлар ичине гирмеге барып онда. Товба этгенми? Товба эт. Шу динни айтгъан заманда юреклер къатты болуп къалма тарыкъ тюгюл чю. Шону бек, къардашларым, ону бек, гьар затны биз оьзюбюз, бу жагьаннамны орамындан, жагьаннам деп айтгъан, етти къат бар деп айтгъан, етти къапусу бар деп айтгъан. Етти къапу дегени бир-эки орам къапулар тюгюл. Биринден бирин 70 йыл йыракълыгъы, ерни тюбюне багъып етти жагьаннам о. Шо кепде ерни тюбюне багъып. Шунчакъы да уллу намусларыбыз бар. Расулуллагь жыйып барына, шулай насигьат эте болгъан адамланы. Расулуллагь жыйып, къырда бир тавуш болду, дюньялар бузулуп гетер йимик. Расулуллагь айтды: «Билемисиз, не болду?» — деп. Асгьаблар айтды: «Билмейбиз, Аллагь, пайхаммар биле», — деп. Жагьаннамны тюбюне, къуюсуна гьалиден 70 йыл ар янына бир таш тюшген эди, атгъан эди, гьали тийди тюбюне деп айтгъан. Шунчакъы да уллу намусларыбыз да бар, къардашларым. أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر أن يحيي الموتى. Инсанны эсине гелеми деп айта, мени алдыма гелгенде гьисап-суал, жаза гёрмей къала деп, гьавайын къоя деп эсине гелеми деп айта. Инсанны, инсанны деп айта, шу сыйдыкъны, эр-къатын бир болгъан дей, шу сувдан, сыйдыкъны артындан гелген тамчылардан, шунча булгъан сувдан яратмагъанманмы мен инсанны деп айта. Шу затлардан шу пасонгъа гелтирген сонг, магъа багъып неге шекли бола о деп айта. Шо магъа гьакъыл уьйретмеге боламы шо деп айта Аллагьу Таала. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. Шу ана къозулукъ клетканы ичинде эркиши, къатынгиши этип яратмадыммы деп айта. أليس ذلك بقادر أن يحيي الموتى. Шунча ишни этген заманда да, тамчы сувдан адам этген заманда, эр-къатын, шу къатын клетканы ичинде этген заманда да, шу мени алдыма гелген заманда да, шуну да къайтарып тирилтмеге гючю ёкъ деп айтып, эсигизге гелеми сизин деп айта. Ан якутакаббара таатилла, шу заманда магъа ибадат этме оьктемлик этеми шу адам деп айта. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر اليوم من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Шу дюньялар бир къыямат гюн болуп, бир чанг болуп, бир аваз болуп къалгъан заманда, теп-тегиш къум болуп къалгъан заманда, адамлар бир-биринден къачма башлагъан заманда, ата улан бир-биринден къачма башлагъан заманда, мени гьакъымны къайтармадынг деп улан айтып къоя деп, ата да мени, магъа иман уьйретдингми, дин уьйретдингми сен деп, яшлар айтып къоя деп, о да къачып айлана, وصاحبته وبنيه, улан анасындан къачып айлана, магъа тийишли варис пайым бердингми деп, о да айлана. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Шо гюн учун гьар кимни къыйынлыгъы, авурлугъу, намусу, терилемеклиги оьзюне къаршы таман деп айта. Шундай, шундай жагьаннам бола, гюнагь болагъан этме дегенде, шунча да енгил алып къоймагъа тарыкъ тюгюл чю. Имам Къазали рагьимагьуллагь ана айта: «ما وصل من وصل إلا بالأدب، ما سقط من سقط إلا بترك الأدب». Гьеч киши Аллагь янында, адамлар янында да муратларына етишмейли къалмагъан, ислам динни эдебин къызгъанып, абурлап юрюгенлер тюгюл эсе, гьеч киши Аллагь янында да, адамлар янында да эсгик, учуз болмай къалмагъан, исламны эдебин ташлагъанлар тюгюл эсе. Эдепни муна зайып тутгъанлыкъ бар бу ерде, бизин ичибизде де. Муну ойлашма тарыкъ. Шу эдеп ислам динни булан шу биз къыйышсакъ, «اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دون الله أولياء». Сен Аллагьу Таала берген Къуранны артына тюш, дагъы адамланы, «ولا تتبعوا من دونه أولياء», башгъаланы баш этип тутма, башгъаланы Аллагь этип тутма, башгъаланы артына тюшме, башгъа башлагъа тынглама, башгъаланы сыйлама. «اتبعوا ما أنزل إليكم», сен Къуранны артына тюш, мунда сагъа тарыкълы чы зат бар деп айта. Бизге ойлашма зат къоймагъан. Ислам динни ичинде эдеп де бар, намус да бар, ягь да бар, къылыкъ да бар, дослукъ да бар, бирлик де бар, адамлыкъ да бар, шариат да бар, тарикъат да бар, маърифат да бар, гьакъыкъат да бар, бары да бар, къардашым. «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها», деп айта. Мен берген ниъматланы сиз санама башласагъыз, сиз оланы битдирмессиз деп айта Аллагьу Таала. Шуну Аллагьу Таала айтгъан кюйде къойсакъ, шуну ичине барып, юреклени тёмен этип, къанатланы эниш салып, бар зат бар, гиччилик берип болмай къалмакъ, къурсакъларыбыз ачдан тойгъан, шорпадан тойгъан, къардашларым. Шуну булан кёп узакъ этмейим. Я Гъафур Рагьим, уллу болгъан, сыйлы болгъан Аллагь, оьзю рази болагъан кюйде юрюме бизге гюч ва тавпикъ бер, Аллагь. Ожагъыгъызгъа, малыгъызгъа Аллагь берекет берсин, ичигиз имандан толсун, нурдан